Hoi manusio ajaib, sudo ba ko bogoa murus kehidupan tun. Ko bogoa lok muluus kehidupan tun. Be kilak ko lok muluus kehidupan tun, kehidupan nu ba caci nam luus. Lok ko lok muluus nu, coa de uyo kak nua. Awei poong benik ye kak nua, ha? Idup nu ba awei poong benik ye. Brikok, da terutut, terutut, sudo ba ujung ne sudo ko. Ha, potongan nu ye. Lok muluus kehidupan tun, tun coa de beneak de bagi nu. Ha, ko lok muluus gak tun, luus gak nu kilak. Teno ko, sekadep ko ngen oyo. Sekadep ko ngen poong benik. Awei uleak nu, brikok-brikok. Ko bogoa lok tebuk kai caci lok. Tebuk kai caci lok, terutut. Iba idup nu, ha? Ha, ko lok muluus kehidupan tun, jibeak murus gak tun. Ket ko kayo? Coa de kayo nu. Ha, ko baes, coa de baes nu. Ko ba brikok kulo. Jibeak galo murus idup tun, jibeak lok muluus idup tun, luus gak nu kilak. Ha, yo. Nam ko muluus dio, nam ko muluus dio, yo kak nua. Nam ko muluus, caci lok luus. Ko ya. Awei poong benik ye ko, ui.